Yth esa omglewans yntanys yn-dann gel yn lies le rag misyow, hag ena, kepar ha ro Bledhen Nowydh dhe Gernow, y teuth an nowodhow bos ledyoryon an bys dhe dhos dhe Gernow rag an Bagas Seyth. An tyller poran, Porthreptor. Trigores Porthia, Delia Brotherton, a ros hy thybyansow dhyn ni. Yn kynsa, my a brederis an nowodhow dhe vos kyhwedhlow fals, gow dhe dhistenna an vro dhe-ves dhe nowodhow Covid. Mes pur uskis, an hwedhlow a dheuth ha bos gwir. Desempis, yth esa derivasow yn pub le a-dhyworth media nowodhow yn Loundres, yn an ranndiryow hag yn Kernow. Seulabrys, yma folen Wikipedia ha folen Lyver Enep Kernow G7. Yma derivas a-dhyworth Julian German, ledyer Konsel Kernow, hag onan a-dhyworth Kreslu Dewnens ha Kernow. Yma derivas a-dhyworth pennweythresek Vysytya Kernow, a venegas dhe vos da neuvya yn an porth. Nebes kildybyans, yth hevel dhymm. Dell grysav, y fydh synsys an penn kuntelles yn nebes leow dyffrans, ow komprehendya Stat Porthreptor ha Resort Kastel Tregenna. Yth esa a-gynsow lyther yn paper nowodhow Times and Echo, a-dhyworth den fest anlowen a ragerghis, nans yw lies mis, stevel yn an ostel may hyll ev solempnya gans y wreg agan 50ves vysyt dhe Borthia. I a recevas e-bost a-dhyworth an ostel ow leverel dhe vos defendys dhe-ves o y ragarghas, may hyll an ostel receva hwarvos aral, dihanow. Y re beu yntredhon gesyow a-dro hirder korden a gerri lewydh an Statys Unys a ystyn dhe Borthia dhe Lananta, ha mar po lestri sedhi Russek yn an porth. A vydh daromdagow pan vydh owth oberi tus a guntel atal an chi po atal an lowarth? A vydh lowr a bastiow ha tesennow safran yn Kernow? A-denewen a henna ha moy sad, pandr'a hwer a-dro bryghlinansow tus leel? A vydh gwrys yn termyn da po a vedhons, dell yw rann brassa towlennow an governans, delatys dre skila neb tra diaswonys? Y fydh lies den ow tos a-dhia oll a-dro an bys, martesen ow tri Covid. Martesen y fydh res dhyn ni oll gortos a-ji arta. Mes yn suredi y re beu lowr a henna seulabrys. Yth esa menek a-dro henna a-dhyworth Derek Thomas, esel senedh rag Porthia. Yma lies huni yn Porthreptor ha Porthia ow ri aga breus war an G7. Yn mysk anedha, kyns Bardh Meur, Skogynn Pryv, Mick Paynter. Martesen yma neppyth koynt a-dro dhe an dus bras a Norvys ow tos omma yn jynnow ebron hag kerri tan ow kewsel a-dro dhe CO2. Mes rag tus gans negysyow omma, henn yw martesen neppyth pur dha. Mes piw a wor pyth a wra passya yn mis Metheven omma, martesen y fydh hwath an Covid omma. Martesen y fia mar gales dhe mos war an treth dhe Borthreptor. Pub rann an Norvys ow tos omma dhe leverel neppyth dhe'n governansow, eh? Hag ni ynwedh, yma taklow y tal dhyn ni leverel dhedha a-dro dh'agan gonisogeth ni, agan taves ni, hag martesen pygans an dus. Yntanys o meur a bobel yn Kernow, yth esa own dhe lies erel. Bys negys Kernow a welas lies chons dhyn. Esme Tackley a viras orth an tu ma. Tri mis ha hanter yw kyns ledyoryon an bys dhe dhos dhe Gernow. Kim Conchie yw pennsodhek Chambour Kenwerth Kernow. An G7 ow tos dhe Gernow yw chons splann rag gwelyow ober kepar ha nerth glas, neb a dal dhe'n bys y weles ha'y gonvedhes. Ynter lemmyn ha mis Metheven res yw dhyn bos sur agan pobel yonk dhe gonvedhes chalenjow ha prow a geskomunya gans kenedhlow diwysyansek meur. Res yw dhyn diskwedhes omgemeryans ha nowydhyans kevys y'gan negysyow gonis, byhanna, awenek, boos ha diwes. Vaughan Bennett a'n jeves negys marghogeth hobas yn ogas dhe Borthia ha Porthreptor, le may fydh synsys an hwarvos mis Metheven. Chons owrek yw pan dheu an G7 dhe Gernow West, rag Kernow dhe brevi y vri avel tyller rag hwarvosow an braster ma. Kyn fens omma saw tri dedh, an lesow erbysiek a vydh lettys ha dell waytyav, ny vydh re a gudyn dhe dus omma awos an sekerneth asenek. Byttegyns an hwarvos a vydh darlesys der pub pellwolok y'n bys. Dell waytyav, ni a vydh gwelys orth agan gwella, rag dri moy a dus dhe dhos omma ha spena agan mona, ow ri spin-off asenek dres oll an erbysieth Kernewek. Kekeffrys ha henna, erbynn an prys na a vydh leunstroth warnan. A ny via bryntin ow kweles piktur Joe Biden ow tybri pasti, kribys yn ewn, heb mar? Yma studhla tegennow yn Porthia dhe Kirsty Bridgewater. Mall yw genev an Bagas Seyth, hag yma govenek dhymm gweles nebes bejethow ow vysytya ha skoodhya negysyow leel. Martesen y fedha gwell dh'y synsi yn gwav pan vo moy spas. Byttegyns my a grys bos hav yn Kernow dynnargh gwell es gwav. Yma govenek dhe bennsodhek Visit Kernow, Malcolm Bell, bos chons dhe Gernow bos gwelys a-hys an bys. Awos tekter Kernow, ni a wor bos res dhyn ni kemeres with a'gan planet. Ha prout vydhyn mar kwra agan tyller awenek hedhes keservirans. Dres henna res yw dhyn usya an hwarvos ma dhe janjya imach a Gernow, dhe-ves a dyller teg tornyasethek yn unsel, dhe Galiforni a Gernow gans chons meur a sevel welyow efanvos, kreftos, dasnowythadow ha bysyel. Negysyow a vynn orth an bys dhe weles diwysyansow erel yn Kernow a-der tornyaseth. Kyns pell, yth esa sorr pan welas pobel leel displegyansow dhe Ostel Porthreptor. Jerry Sethir a gudhas an nowodhow ma. Jynnow palas re beu gwelys orth an tyller may fydh ledyoryon an bys an mis Metheven ma, ha gwydh re beu kemerys yn-mes a'n dor. Dell hevel, yma'n ostel ow trehevel teyr stevel rag kuntellesow ena. Nebes kaskyrghoryon a lever bos tyller broghes ena ha'n gwydh o hen. Kannas an ostel re dhellos an derivas ma, lennys gans James Hawken. Rann a'gan towlow hirra rag an stat o klerhe kelli arow omhasenys orth tu an ostel, hag ober a dhallathas war an splatt ma nans yw nebes bledhen. Konfirmya a yllyn ni nag o hengelli ha nag esa tell broghes ena. Yth eson ni ow kesoberi gans bagas leel gwedhyow tir, dhe greshe plansans y'n splatt ma, dhe worra meur a wydh ha losow gwell rag an kerghynnedh arvorek yn le an gelli arow. Ygor leun yw an hyns arvorow, ha nyns eus towlow dh'y janjya. Yma y'gan kommytyans a'n hyns dhe les ma dres an stat gwellhe an enep eus warnodho lemmyn, may fo akses gwell ha salow dhe'n treth. Kommytys yw an stat Porthreptor dhe sostenadowneth, ha synsys on ni dhe dhifresyans an kerghynnedh lemmyn, rag an henedhow dhe dhos. Konseler Konsel Kernow gans an portfolio trevow yw Andrew Mitchell. Ev re dhellos warlinen bos kas enforcement sevys. Keffrys ha henna, ev re leveris bos testen dender awos an B7, mes ny dalvia askus rag an argerdh towla dhe vos skonys, ha'n pyth gesys dhe Gernow wosa an B7 dhe vos distruyans pella a Borthreptor. Govyn kummyas a veu res dhe'n konsel gans an ostel an mis ma, ha tus re ros aga breus a-dro dhe'n mater. Yth eson ni ow kortos lemmyn dhe weles mar pe kummyas res dhe'n ostel war-lergh dalleth an gweythyow. An displegyansow dhe Borthreptor a veu derivys a-hys an bys, ha kyns pell, kaskergh a veu sevys, dell dherivas Dan Prohaska. Lies protester eth dhe Borthreptor mallans dalleth an mis dhe sevel warbydn displegyansow Ostel Porthreptor. Serrys ens a'n tir klerhes ha gwedh trehys gen an ostel heb kubmyas towla. Kyns yth esa gwydh, glasneth ha bewnans gwyls. Lemmyn yma drehevyans oll a-dro dhe'n treth ma. Hag an negys pur drog yw. Nag eus revrons vyth rag Kernow. Rew a bobel daw a savas war an treth dhe senji skrisellow may fe aga messach apert. Byttegyns, ma an ostel lebmyn ow kovyn kubmyas orth an konsel, hag awos an etholans, na vedh galladow dhe gonseloryon ervira an profyans warbydn diwedh an Bagas Seyth. An konsel a wovydnas orth an ostel a hedhi gweythyow drehevel warbydn an prys na. Ma protestoryon ow kreji bos tell broghes ha bownans gwyls removyes a'n tyller warbydn an laha. Byttegyns ny wrug an kreslu diskudha sin vyth dhe derri an laha. Esel Senedh Sen Stefan, Derek Thomas, a wrug peji orth an ostel dhe gemeres dhe-ves pub tra derevys dhe servya an Bagas Seyth. Amedh ev na dalvia merk gerys war an gerhydneth. Ma govydnys genen nei menegyans gwask orth Ostel Porthreptor. Thera ken protest senjys gen dew dhen ow resek a-derdro dhe Hens Arvor Kernow. Ma Matthew ha Nathaniel Kenworthy Gomez ow kul an resek dhe wul vri a dhenjys kens Bagas Seyth. Mowns jei ow kovyn orth ledyoryon an bys fatel ellons kara'n planet heb kara denjys. Oll ahanan a alsa bos rann a'n chanj. Skoodhyes ens gen KMTU, bagas henwys yn Sowsnek, Kernow yw a vern dhe nei. Th'yw Matt Blewett ha Mike Chappell eseli. Wel, KMTU yw kowetha Gooth Kernow, ha ni a vynn gweres Matthew ha Nathan. Ni a vynn dos omma rag gweres Gooth Kernow. I a vynn kerdhes a-dro als a Gernow rag gwiryow Kernow. Gwiryow Kernow yw gwiryow kemmyn. Ha ni a vynn gweres y leverel ena. Yn KMTU, ni a vynn kavos Kernow avel le may ma lev Kernow dhe Gernowyon. Kernow avel le may nag eus Kernowyon sitysans a'n second degree. Heb dout, y fydh protestys erel kyns ha dres an Bagas Seyth. Heb mar, nyns esa saw ledyoryon an bys ow tos dhe Gernow, mes yth esa media an bys ynwedh, hag otobma Jerry Sethir arta. Porthreptor, an treth hag ostel ma a vydh an tyller may fydh kuntellesow ynter ledyoryon an bys nessa mis. Skoodhoryon anedha a vydh ostys yn ogas dhe Dregenna. Byttegyns, fatel wrons i dos dhe Gernow? Dell hevel, meur anedha a vydh nijys dhe Ayrborth Kernow, ha martesen kemerys dhe'n tyller G7 y honan yn tro-askel. Byttegyns, yma towlen rag gwask an bys dhe vos omma yn Kernow ynwedh. Ple fydhons i? Aberfala. Tyller kevrennys gans istori hir an mor, ow kelmi Kernow dhe'n bys efan na, gans pennskol aswonys rag studhyow jornalonieth ha media. Gwithti Morek Kenedhlek Kernow yw an tyller may fydhons i, dell hevel. An gwithti a veu selys avel kesober ynter Gwithti Morek Greenwich ha Gwithti Morek Kernow. Ygeri a wrug mis Hwevrer 2003. Yma amkan dhodho argemynna istori skathow ha'ga thyller yn bewnans an dus. Yma yn mysk an skathow skath golya Ben Ainslie, ev a waynyas piwas owrek Olympek yn 2004, 8 ha 12. Mar mynnowgh gweles bejethow goraswonys yn towlennow nowodhow an bys, Aberfala a vydh an le. Mes, byttegyns, diogeledh a vydh tynn. An gwask a vydh omma rag derivas dhe'n bys pan vo President Biden ow tira omma, wosa ev dhe afirmya ev dhe vos yn hyns. Ev, hag erel, a vydh gwithys salow gans 6,500 gwithyas kres ha 150 ki. An kreslu re dhewisas dew dyller rag protestya yn laghel, yn Truru, hag omma, yn park kerri Stret Eglos yn Aberfala. Kekeffrys, i a vynn may holyo protestoryon an rewlys Covid. Pyskadoryon Kaswydh a vynn difresya aga negys. Moy es yw drefen bos an keth yn niver hengovek es nowydh. Res yw dhymm tomhe an sows. Res yw dhis perthi kov my dhe vos demedhys. Y fydhyn ni ow kelli oll agan gwestoryon. My a skoll dager drefen bos tyller mar deg. Gans teylu pur war pandr'a hwer. Yma hwarvos splann rag tus owth omvetya. Hag assaya dhe dreylya, mar mynnowgh. Yth erviris dhe'm chalenjya dhe skrifa 30 erthygel. Y fydh pennseythen a neb sort nessa bledhen. Gwiryow Kernow, gwiryow kemmyn. Wor'tiwedh y teuth mis Metheven ha'n hwarvos y honan. Sean McBride a besyas an hwedhel. Yth esa lagasow an bys ow mires yn glew orth Kernow mis Metheven, awos bos omma an Bagas Seyth. Ragbareusiansow a veu gwrys may halsa bos sekerneth tynn. 6,500 gwithyas kres, eskelli-dro, ha fensow dur a-derdro dhe bub le. An tyller y honan o Ostel Porthreptor hag Ostel Kastel Tregenna. Byttegyns, yth esa meur a sekerneth ynwedh dhe Aberfala, le mayth esa an media, hag Ayrborth Gernow, an tyller may tiras Air Force Onan, hag ynno President Joe Biden. Hemm o y gynsa torn a-dreus avel president, hag ev a ros imach pur dhyffrans orth Donald Trump. Pennmenyster Breten Veur, Boris Johnson, a wrug y dhynerghi gans bompys elin, kepar dell ve an dhew den kowetha termyn hir. Wor'tiwedh, y teuth oll an ledyoryon ha'n ober a dhallathas. War an voos, disputya kurungylgh, kenwerth, China, hag Iwerdhon North. Yth esa lies protest ynwedh, dhe govhe dhedha kavos assoylyans rag an kerghynnedh, defolyans, ha tomheans an bys. Melissa Carrington ov vy. An protest a dhalleth omma. Agan messach, preder an planet. Kim dw i, a dwi'n dod o Borth ger Aberystwyth yn Cymru. A pam wyt ti yma? Dwi'n meddwl does gen i ddim dewis. Mae rhaid i ni cymryd gweithgareddau, actions, i ddangos i'r Llywodraeth mae rhaid i ni newid beth da ni'n dweud a gwneud. Calls us to its aid, our planet calls. Myttin da. Myttin da. So, Kernow a'gas dynnergh. Lavar an gwir! Lavar an gwir! Lavar an gwir! Mike ov vy. My a vynn protestya yn Porthia hedhyw. As the seas rise, we rise! This time, when I say sound the alarm, I need you to make the alarm sound, okay? Right, so I'm gonna go. Come on. Change your diet for the climate! Eat the rich! Change your diet for the climate! Eat the rich! Change your... I a brotestyas gans tros, baneryow hag artweyth. Nyns o pub tra ober. An teylu riel a dheuth ha gweres gans PR yn skol, ha Boris a dhehwelis dhe skol ynwedh. Myghternes Breten Veur a ostyas kinyow dhe'n Edenva, ha treghi tesen gans kledha yn le a goll. Entertainment a veu res war an treth gans barbacoa ha performans an Sethow Rudh. Nebes pobel a wovynnas mars o hemma tybyans da, hag i owth assaya kavos fordh dhe sawya an bys. Dy' Sul myttin, ha Joe Biden eth dhe'n eglos Katholik yn Porthia gans y wreg, ha lost hir a 12 karr. Kudyn bras o treylya oll anedha a-dro arta kyns ev dhe dhiberth. Oll a hebma a worras Kernow a-dherag an bys, ha protestoryon Gernewek a synsas hwarvosow yn unn aswon kudynnow obma, kepar ha treven nowydh, gonisogeth hag an taves. Otta ni omma dhe Krows Chivi, dhe protestya orth diwedh an Bagas 7. My a vynn kavos moy governans, moy nerth omma yn Kernow. Ytho, yth eson ni wavya an banerow Kernewek hedhyw. Kernow Kensa! Lies karr a wrug agan skoodhya. Ni re welas Biden ow tremena. Ha my a wayt ev agan gweles. Splann yw bos omma hag yma howl ow splanna hedhyw. Kernow yw bro, my a vynn Kernow rydh. Oggy, oggy, oggy! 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 Oggy, oggy, oggy! Meur a bobel a lever bos Bagas 7 sewena vras. Byttegyns, pobel erel a grys skolyans a vona, diantel yn termyn a Govid, ha goki dhe usya meur a garbon dh'y synsi, yn arbennik yn bys gans kesrosweyth ha Zoom. Dell hevel, an kreslu o an sterennow. An tu drog o pobel Porthrepter ha Porthia dhe vos trigys yn-dann naw alhwedh arta. Ny wrug vy mos a-ves, drefen bos media trigys omma, BBC ha Bloomberg, pur vysi ov. Wel, yma genev lebmyn person neb esa trigys yn mysk an habadulya, Delia Brotherton. Delia, fatel o bos trigys obma dres oll an Bagas 7? Wel, dell welydh ta ha dell glewydh ta, yma ow sewya oll an habadulya. Mes yn gwiryonedh da lowr o, drefen bos meur a vysytyans a-dhyworth gwithysi kres kyns an pennseythen G7. Yth esa fos dur drehevys oll a-dro Kastel Tregedna, mes ynwedh yma dew po tri chi yn agan fordh a-berth yn an fos. Ytho, nyns yw henna da rag an teylu na, mes ragon da lowr o yn gwiryonedh. Hag pur gortes o an gwithysi kres, hag pur bysi heb mar, oll an fordh gans gwithysi kres. Mes da lowr o yn gwir. Lavar dhymm moy a-dro dhe fatel o an kreslu genes. An kreslu o pur gortes. Hag yth hevel dhymm dhe vos kyns an pennseythen G7, charm offensive. Hag ynwedh yma meur ha meur a kreslu war an fordh oll a-dro, hag anusadow ov dhe weles henna, drefen yn Porthia, nyns yw gwelys traweythyow unn gwithyas po gwithyades, hag yn Porthrepta nevra gwelys gwithysi po gwithyades. Ytho, dell leverydh vy, pur gortes ons i. Hag yth esa war agan fordh a-dhyworth Dewnans ha Kernow, mes yn fordh aral a-dhyworth Alban, a-dhyworth Kembra, Dorset, Northumberland, oll a-dro, ytho pur goynt yw dhe weles henna, hag ynwedh pur yowynk heb mar yw lies anedha, hag yma korfliwyow war an dhiwvregh, ha nyns yw gwelys dhymm vyth oll gans an gwithyas yn Porthia. Pandr'a wre'ta kovhe a-dro dhe oll a henna? Yn gwiryonedh, drefen bos meur a dus gans nerth bryntin, hag henn yw da lowr. My yw omdennys lemmyn, hag pur dha o dhe weles henna, an nerth, hag ynwedh oll an tro-askel, mor, Er an Mor Amerikanek, hag an Myghtern an Mor, an tro-askel Myghtern an Mor, gans an president, gans Joe Biden. Hag ynwedh an Sethow Rudh ow nija dres an ebron, pur, pur dha. Mes rag Porthia ha rag Kernow, nyns ov vy sur hwath pandr'a hwer yn termyn a dheu, hag henn vydh a les dhe weles mars eus neppyth down ow tos a-dhyworth an pennseythen G7. Ytho, an fensel dur res eth. Ny welyn kreslu a-derdro arta. An ledyoryon res eth tre. Pyth yw an sewyans dhe'n bys ha dhe Gernow? Pandr'a dybowgh hwyhwi? Pyskadoryon Kaswydh a vynn difresya aga negys. Moy es yw drefen bos an keth yn niver hengovek nowydh. Res yw dhymm tollen he an sows. Res yw dhis perthi kov my dhe vos demedhys. Y fydhyn ni ow kelli oll agan gwestoryon. My a skollys aga drefen bos tyller mar deg. Gans an teylu pur war pandr'a hwer. Yma hwarvos splann rag tus owth omvetya. Hag assaya dhe dreylya, mar mynnowgh. Yth ervirys dhymm chalenjya dhe skrifa 30 erthygel. Y fydh pennseythen a neb sort nessa bledhen. Gwiryow Kernow, gwiryow kemmyn.